ధర్మ కరివల్ ఆంద్ ఇదు. నేండ్ వెరి మరట్ జంగు అని లింగున దీక్ష ధారణ కీతట్. ఉంది రూపునగ, ఉంది పాట వార్తట్, ఉంది జేవున్ తిత్తట్, ఉంది బగోనతగ, ఉంది పాత్రతగది ఏచి తిత్తట్, జై సేవ ఇంజరె తిత్తట్. జంగు లింగు జై సేవ ఇంజరె తిత్తట్. భోజన్ కీనెకె గిర్ మరట్ పేంద పొరొల్ ముడ్సెర్ తిత్తట్. నేటల్ నాడితల్ మాత్రం మోకడ ఆంతట్. ఉంది ఉదాహరణ వెహంతొన్ మీకు, రోన్ అని రచ్చ. రోతున్ సాప్ కియన ఇతె బతల్ పహిజె? బాయికున్ వడ్కెట్. జంగుబాయిక్ వెహన, రోతున్ సాప్ కియన ఇతె బతల్ పహిజె? బతల్ పహిజె? మిరట్ రోజె రోజె కీనెకె డత్ కామ్. బతల్ పహిజె రోతున్ సాప్ కియలె? కైసర్ పహిజె. బతల్ పహిజె? కైసర్. కైసర్ వియడున్ తెండంత, రోత కచరతున్ తెండంత. తెండంత కి తెండంత కి తెండో? సాప్ కీంత. సాప్ కీంత అస్కె మాకున్ బారి ఇతెకె పరిసరాల్కున్ శుభ్రంగ ఇరన. ఇదు ధార్మిక్, ధర్మత ఉంది అంశ మందు, అదెన్ సాటి బతలాంతకి రోతున్ సాప్ కియన, రోన్ రచ్చ పరిసరాల్కున్ శుభ్రంగ ఇరన. బచ్చె జెల్ కామ్ కీత తో కైసరు, బచ్చె జెల్ కామ్ కీత, వియడున్ తెండన్ సాటి బస్కె బహన్ ఉపయోగ్ పడ్త ఇతెకె, తాన్ గిర్ ఇతల్ కంకణం దొహ్చి మంత. మంత కి సిలె సూడట్. అవ్ కైసర్ కోలాంగ్ బహన్ మంతంగ్, ఇచొర్ గిర్ మత్త, లాండి గిర్ మత్త, లంబొ గిర్ మత్త, టుగ్రి టంగల్ సమ్దె తున్ మత్త బతి, తానగ బతల్ దొహ్చి మత్త? బాంద దొహ్చి మత్త. బతల్ దొహ్చి మత్త? బాంద దొహ్చి మత్త, ఇతల్ బాంద దొహ్చి మత్త. నిమెట్ గిర్ నేండ్ వెరి బాందతగ మత్తిట్. బతల్ మత్తిటు? బాందతగ మత్తిటు. సూడటు, ఉంది ఉదాహరణ. బచ్చె జెల్ అద్ బాందతగ మత్త, అచ్చె జెల్ కచరతున్ తెండ్త, వియడున్ తెండ్త. మతి అద్ బాంద రెంగ్తెకె మాత్రం తనయ్ ఖుద్ వియర్ ఆసి ఉత్త. ఆత కి సిలె? వియర్ ఆయర్ కి సిలె? లాండిక్ లాక్ మత్తంగ్, ఇచొక్ ఇచొక్ లంబక్ మత్తంగ్, బహనె మత్తంగ్, ముట్టి దొహ్చి మత్త అచ్చె జెల్ కైసర్ కామ్ సీత, కచరతున్ తెండ్త. మతి రెంగ్తెకె వియర్ బాక్ ఆత, అరె, ఇద్ కచర ఇతెకె, ఉండె దుస్రొ కచరతె, దుస్ర వియడె మత్త కైసర్తె తెండ లాగ్త. అద్ ఖుద్ వియర్ ఆత. బారి ఆతలె మావ గిర్ ఇంకె నాడిత దివస్ అంతిమ దివస్ ఆందు, మరట్ ఇద్ బంధంతల్ రెంగంతట్. రెంగ్తెకె బతల్ ఆకటు? దరదుర. బతల్ ఆయరు? దరదుర. దరదుర ఇతె బతల్ ఆత? కైసర్ బచ్చె జెల్ మత్త అచ్చె జెల్ కామున్ వాత, శుభ్రంగ ఇరన్ సాటి కామున్ వాత. నిరట్ గిర్ బంధంతగ మత్తిట్ అచ్చె జెల్, నిరట్ భగవంతర పాటల్ బతల్ ఇత్తురు, నిలట్. బారి ఇతెకె ఇగ్డోర్ సామ్రావ్ వెడిల్, వెడిల్ మత్తోర్ ఇగె, ఓన ఆత్మశాంతి సాటి మరట్ ఉచ్సి ధ్యాన్ కీతట్ 2 మినిట్. బారి ఇతెకె నిలట్ ఇతె నిల్తట్, ఉదట్ ఇతె ఉత్తట్. కంట్రోల్ మత్త ఇద్ మనల్ వెరి. ఇంకె బతల్ ఆత? మోకడ ఆత. నాడి బోర్ ఇతె గిర్ కేంజ్వల్ సిల్వక్ ఆంత, సిల్వక్ ఆంత. బారి ఇతెకె మోకడ ఆత్ పజ దుస్రో, ఇంకె దొహ్చి మనల్ వెరి దుస్రో మనంత. అని సాటినె మాకున్ కైకు బయట సమాజున్ వెహన్ సాటి వెహవడ కమి మంత. బారి ఇతెకె కైక్ యూట్యూబ్‌నగ వాత, ఇంకె మావరు చానల్ వాలె గిర్ వెహ్తొర్ కి యూట్యూబ్‌నగ కైక్ విచార్కు వాంత, ఎదురు గాల్పుల్ గిర్ వాంత, బసయ్ బచ్చయ్ వాంత, ఇంకె నడుమ్ నడుమ్ కేంజి మన్కిటు, ఆతంగ్ ఆతంగి గాల్పుల్కు వాంత. బారి ఇతెకె ఆతంగ్ వాయ నాయ్. ఒత్తిడింగ్ ఇంతకె మత్తెకెన్ మైనల్ పొరొ తాదంతొర్, పతెంగ బాపోడె మనంత. ఒత్తిడి గాలితె ఎదురు గాల్పుల్క్‌నె పొరొ తాదంత. తాదంత కి సిలె? తాదంత కి బూడ అరంత? ఎదురు గాల్పుల్క్ వాతెకె పొరొ తాదంత పతెంగ. బచ్చె జెల్ తాదంత? బచ్చెలెన్ విరుద్ధ వడింగ్ వాతెకె బహన్ దుందడ్ వాయ రానాన్ పొరొ తాదంత. తాదంత కి, బతి బస్కె తాదంత? బచ్చె జెల్ తాదంత అదు? నూల్‌దగ మందల్ వెరి తాదంత. బచ్చె జెల్ తాదంత? నూల్ నమ్తెకె మాత్రం అద్ గిరె తాదో. అని సాటిన్ ధర్మత దోరి, బతల్ ఆంది? ధర్మత దోరి. ధర్మత దోరితగ బచ్చె జెల్ మంతట్ మాకున్ బతయ్ వెర్రె సిలె. జంగు పేన ఇద్ ధాగ మత్త నేన్ వెర్రె సిలె, బచ్చొయ్ బచ్చొయ్ నాక్ నాక్ మాకున్ ఎదురు గాల్పుల్ బచ్చలెన్ వాత, బస్ బోరె ఆట మాచిలో. బారి ఇతెకె పేన్ మా తోడొ మంత. పేంద కామ్ కీంతటు, పేంద సేవకి పెసితొమ్ పుణ్య సర్దునె, పేంది యశ్ సీమ్ మాకున్. మత్తొమ్ భూతి తలక్ సెల్ తెవ చిల్వట్టి. నేట ఇగె వానల్ వెరి బతయ్ ఇతె పుట్ సిలెకె. ఇగె బతయ్ కీమకెకె మాకున్ బతల్ పుటంత? సేవ పెసితొమ్ పుణ్య సర్దునె, పేంది యశ్ సీమ్ మాకున్. యశ్ సీమ్, బర్కత్ సీమ్, కీంతు బత్ కామ్‌నగ యశ్ సీమ్. ఇతల్ మరట్ తల్క్‌తట్ నేన్ మహిన వెర్. నాడిత రోజున్ జంగుబాయిన తన్వాని పేస్కున్ తెండ్సి యేతంత. మల బోన రూప్ ఓనుక్ మంత, ఇంకె ఉంది రూప్‌నగ మత్తటు, నాడితల్ బోన రూప్ ఓను పల్తె మాతొ, వరొ బోడ్కెల్ వరొ లాండియల్ బహనె బహనె మనంత. ఆపె బతల్ ఆత? నిమ్ బెకె, నన్ బెకె. ఇద్ జాగ పవిత్ర, మీకు నాట్నుర్కున్ గె వెహ్తెర్ మందన్, ఇద్ జాగ పవిత్ర. తుకారాం సాబ్న ఆలోచన విధానం ఇగె మత్త, నాలుంగ్ సగన పేన్కున్ గిరె స్థాపన కీసి మత్తోర్. జంగు లింగు మొదలిగె మూర్తి స్థాపన ఇగెనె ఆత. ఒట్టి మందిరం గిరి ఇగెన్ నివ్డె మాత. ఆతొర్ ఓర్ మేధావి, మహామేధావి మాయనన ఆలోచన గిరి ఇద్ నాటె మత్త. బారి మా పెద్దల్క్ చొకొట్నూర్ మత్తేర్, మాకున్ కరుస్తేర్, ఇద్ స్టేజ్‌నగ తత్తేర్. బారి ఇతెకె మరట్ నాడిత రోజున్ బంధంత నమ్మంతటు. మందల్ తల్ నమ్తెకె మరట్ బస్కెట్కె ఇద్ నేకితగ మన్వట్. వెహ్తొనంగి కేంజ్వట్. మతి బతల్ ఆంత బారతె మహిన మరట్ హేతుతి తాక్తెకె బతయ్ ఆయొ. బచ్చుడె స్పీడ్ మంజె ట్రాఫిక్, మరట్ సిటీన్‌గ సొత్తెకె హిందల్ రోడ్ క్రాస్ కియన జరితెకె బతల్ మనంత, ట్రాఫిక్ హిందల్ హక్కె హందల్ హిక్కె, ఆజరె రోడ్ క్రాస్ కి కయ్‌తెకె బోరెతె టక్కర్ పాయ వచ్చు. మతి బచ్చి జెల్ మహగ ధాగ మత్త, బయ్యన కయ్ పీసి మత్త, మరట్ తాన కయ్‌దున్ సేవ్ పదుడున్ పీసి మత్తట్, అచ్చి జెల్ మాకున్ గండెత్ర వాచిలె. గండెత్ర వాచిలె, ఇంగె గిర్ వాయొ, మరట్ బారితెకె మహినమెన్ తాన ఉపాస్ తపాస్ కీతట్. కయ్‌క్ లోకు నిరాహార్ మంజె నిరంకార్ మాతె. బారి ఆతల్ ధ్యాస మత్త, మా పేన్ పావె మాంత, మా బయ్య ఆంద్ మాకున్ కాపాడంత, తాన కోర సితుర్ మంత ఇతల్ భావన మత్త, ఆతల్ విశ్వాస్ మత్త. అద్ విశ్వాస్ మాకున్ ముండె గిర్ కామ్ సీంత. మతి మరట్ ధోక సీవ. పేందున్, మాయనన్ ధోక సీంతట్ మతి, పేందున్ ధోక సీవ. పేన్ బదల్ కీత, బస్కె పల్టి కింత, ఇచ్చొరె మంద ఫరక్. పేన్ కీసిన్ కీతెగ ఆతు, పేంద బై బై పేర్ సమయ మంత, అదిన సాటినె మరట్ తాన మహిమతున్ మరట్ సతత్ నేరుసన. అని కయి గొష్టి మా దీక్షాదార్కున్ గిర్ వెహవల్ మంత, కయి బతల్ బతల్ కియన మరట్ కరిలె వాత. దీక్ష వాడ్తట్, పేన్ పుడ్త, పేన్ బేకెన్ సొచ్చిలె, మరట్ వెరెత్ మత్తట్, మరట్ మావనే కితి తాక్తట్, పేన్ పుడ్త, పేన్ పావె మాయవల్ ఆంద్, మాకున్ యస్ బర్కత్ సీతయే, ఇంకె బర్కత్ వాత, నియట్తె బచలె డగుర్ సంఖ్య ఆత. సంఖ్యతున్ సుడ్వ, ఇంక్ మరట్ ధడ కరివడ్దున్ సూడన. ధడ వెలె కరివలిక్ మంత, బబు బబు యోజనా మందన, బహన్ ప్రణాళిక వాటన, ఇవెకున్ పీసికున్ తాకన. కయ్‌కు మావంగి జర జర కియన, అవు మెసేజ్ ఇన్వల్ బగయ్ ఎవునల్ యవన, అద్ మెసేజ్ సొంజెర్ సిలె, బారితెకె కయ్‌కు ఎదురుగాల్ పోల్ గిర్ వాంత, మహగ గిర్ మహగ పోటి తత్వల్క్ మనంత పజట్కు. సరి, ఇంకె ఎవునల్ బగ్ జంగుబాయిన దయతె తాన సితుర్ ఛాయ సాయతె మహగ ఎవునల్ బతయ్ ఆచిలె, మతి ముందె గిర్ హిన్ జాగ్రత్త పడిసికున్ మరట్ చొకొట్ ఆయన అని మమొట్ గిర్ ఉంది ప్రణాళిక వాటిసి ఉంది కమిటీ తయార్ కీసి కై మహారాజ్ మనె గిర్ కమిటీన్ తయార్ కీసి మత్త, కమిటీ పొరొ ధ్యాన్ కియన, బారితెకె ప్రణాళిక ముచ్చుక్ బదె వ్యవస్థ ఇన్వల్ సంస్థ ఇన్వల్ తాకొ. బతల్ ఇతెకె పేన్‌గడ వ్యవస్థ ఇతి. నాలు మంత, నాలు నాలు బతల్ ఆంద్, టుగురి డంగాలిక్ మంత, నాలు: పేన్‌గడ వ్యవస్థ, రాజ్‌గడ వ్యవస్థ, వర్వగడ వ్యవస్థ, గావ్‌గడ వ్యవస్థ. ఇవు నాలు నాలునయ్ సేవ కియన, వేలె నచ్చ బతయ్ సిలె. మరట్ యాదితగ అర్తాంగ్ పేన్కున్ తెండ్తోం, మాయనలిర్కున్ తెండ్తోం ఇన్వట్ ఇంకెట్ గిరె. ఒంద్ తెండ్సేర్, బోర్ బోర్ అర్తుర్? మాయనలిర్ అర్తె, పేన్క్ అర్సి మంతాంగ్. ఇద్ దీక్ష పేన్కున్ తెండన్ సాటి తయి ప్రయత్న కియన. పేన్కె అర్సి మంతాంగ్, మాయనల్ అర్సి సిల్లోర్. పేన్, మాయనల్ స్వతంత్ర మంతుర్, మాయనల్ బద గిర్ కియ పరంతుర్, భక్తల్ ఆందుర్. సూడ ఇంకె బజరంగ్ బలి మంతిగె రామన భక్త కితొర్, ఒన దునియామెన్ మూర్తి, ఒన మందిర్ మంత. శంకరన్ కోడాసి సేవ కీత, శంభుదేవన కోడాసి సేవ కీత, బగ గిర్ తాన నందిత పూజ ఆసెర్ మంత. గోడుమనగ అగ బగ బాదితగ బగ గిర్ తాన సేవ ఆసెర్ మంత. భక్తన్ కమి కీచిలె. జంగుబాయి గిర్ మాకున్ సూడ, నేడ్ పూజ్య బని కీత, మాకున్ ఇంకె బోయి గిర్ వాసికున్ జై సేవ ఇంతెర్. తన బగయ్ మంత, మతి మావ పూజ ఆసెర్ మంత, మాకున్ నమస్కార్ కీవలిర్ తె, మాన్ తెర్ సీవల్ కదర్ కీతెర్, మావ కదర్, వ్యాల్యూ బడె మాత. బతల్ వాడె జంగుర్ ఆంది జై సేవ. హర్ జాతి మనలు జై సేవ ఇంతొర్. బత్త బెందల్ వాత అద్ కీమత్? పేన్ మంతెస్కెన్ దేవరి, పేన్ మంతెస్కెరె కటోడ. పేందున్ హిందలె సమ్ది పదవి వాత, పొరొల్క్ వాతాంగ్, మాన్ మర్యాద గిర్ పుట్త. అదిన సాటినె సూడ గోటితగ మాలా సుత్త. శంకరన సంబునగ మాలా సుత్త. సంబున మందిర్ సిలెంగ్. నాగోబన మందిర్ ఇసొడె మహగ కేస్లాపూర్‌తగ కీతెర్. భక్తల్ ఆందుర్, సేవ కీతొర్, సేవ కీతొన్ మేవ పుట్త. సేవ కీతొనయ్ పూజ ఆసెర్ మంత జగత్నగ. ఓన? పేంద ఆసెర్ సిలె. జంగుబాయి మంతగ భగవంతయో. ఆ కింకెవనల్ పత్త లాగ్సిలె. మతి జంగుబాయిన పొరొల్ ముడ్తుర సేవ ఆసెర్ మంత. జంగుబాయిన పొరొల్ ముడ్తుర్, తాన ప్రచార్ కీతుర్, తాన కీమత్తున్ జానె మాతుర్, ఊర పూజ ఆసెర్ మంత. ఊర్కున్ పూజ్య మనె మాంతెర్, అచుడ రఘునాథ్ మావర్, మావర్ రథసారథి. బారితెకె ఇచ్చోటెర్ సభె వ్యవస్థతున్ తాకుసంతొర్. అచుడ ఆతన్ మాన్ పుడ్త. అగె ఓసి మత్త, ఉంది దృష్టాంత్ వెహంతన్. డువల్ ఇత్తె వడకియె? డువల్. ఉంది హెరె మేయ్సెర్, మేయ్సెర్, మేయ్సెర్ బతల్ సొత్త, కేడతగ భులె మాత. ఇంగె పోడ్ సొడిత, పోడ్ సొడిత పజ అద్ బతల్ కీత కి, తన్వ మంద సొడిత నాటె, ఇద్ రెహె మాత వరొయ్. తీన్ వడగర్‌ద్ ఉందినె రెహె మాత, సికటి ఆత. సికడ్ ఆతె లోదిద్ క సరి దిస్మకి. సరి దిస్వ సొంజి బతల్ కీత, భులె మాత, ఇంగె బహన్ కీక, బహన్ కీక, సూతెకె తాన్ ఊర్ సప్ప సొడితెర్. సికటె సరి దిస్వక్ ఆత. అరె నన్నెన్ మాత్రం సాంతోన్, బత వెలె పసె మాతోన్, తీన్ వడగన్ నన రెహె మాతోన్. ఇతని అద్ బతల్ కీత, పియల్ పొడ్ద్ తిత్త, ఏర్ వాట్త, ఇంగె బహన్ కీక, ఏర్‌త తెర్ జాడ ఇంజెర్ మాక్సెర్ మాక్సెర్ సొన్నెకె బగ ఉంది నేలన్ పేసిత చొడె. బుజూరి నేలన్ పేసిత, నేలన్ నేట్‌కిత తర్ ఏర్ దిస్త. ఏతగ సొత్త, ఏర్ ఉట్ట, ఇంగె బహనె ఏర్ తె నేట్కె ఉట్టోన్, బతల్ నావద్ పొడ్ద్ పేసినల్ నాడిత పొడ్దున్ సూడోన్ బతలొ. బెన్ సూడ సాంతోన్. ఇద్ తాన్ క నమ్మకం వాత, విశ్వాస్ వాత. అస్కె బతల్ కీత, మతి హిమ్మత్ కీత. బతల్ కీత? హిమ్మత్ కీత. కొయ్‌లల్ వాంత, బతయ్ వాంత, హెడ్జ్ వాంత, బతయ్ వాంత క ఏర్ ఉంట. अनि तेन सूड़ांता। बतल इंतंगु, अरे इगेन एर, इगेन चारो, बतवेले सब पाहुन चार पुटता पातरा। इतके नाक चारो इगेन पुटता इंजर इतके अद हेरे बतल इंता, हिम्मत कड़क पिस्चिने। निम बोनी आंदी, बारी वातिगे? नाक बतावण को संती, बोर समझे माती नाकुन? नाकुन रखवाला मंतोर, नावर मालकल मंतोर, ना पेन मंता इगे। अदेना भरोसा ते वातोन, ना दाई बंधुन सुटकीसी इंजरे जोर कीसी वड़कसेर मनेके। अद समदिनुंगे वेरुस्ता, अदेना मना बोल वड़कसी। आखिरी अद बतल कीता, पंजा तुन सूड़ता, डुवड़ा पंजा गिरारसी मंता। पंजा तगा लुकुड़ुक नेरता, इंगे बेन सोड़े, इदगिर मंता, अब ते मंता मति इदगिर मंता। इंगे सांतोन इतने अद पंजा तगा बो डूरता। समदिनुंगे अद पंजा तुन तोसी तोसी कुने पूड़ता। चूड़ा नावर मालकल वेर आंदोर इंजर समदिनुंग वेहता। बोर सूड़ांतेर, डुवड़ा पंजा सूड़ांतेर, वेरियांता। पंजा तुन सूड़ांता, सोड़ियांता। इन कीने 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 का आखिरी डुवले वाता। डुवले वाता गैस की बतलिंता, अरे बेस आता रा, इगेन एर, इगेन चारो, नाक मेहनत सिल्वा पुटती। इंजर इतके, ए बोनी आंदी, सोड़िया। अद गिरे डुवल आंद इंजेर बारी कड़कने सूड़ता बती। बतलिंता, जोर कीस हिम्मत ने वड़कंता, आवेन बहन पूड़तोन, हनी देन की पूड़का इंजर। असके बतलिंता, रे निम बोनी रइ चोड़ा गुरु, नना केड़ा तोर राजान मंजी, नाकुन वेरुसंती, हेरे मंजी। इंजर इतके, नने हेरे समझे माती, नावर मालकल इचुड़ इगे मंतोर, वोना दर्शन तुन वातोन नना। नावा बचले तपच्चर्य कीतोन, बचो ना जन्मत सार्थक आयर इंजर इचुड़ी गी पादुका पुटतवना। भगवंतना पादुका मंता, चरण तुन पिच्चोन नना, नन बत कमी मंतोन होय। चूड़ा नावर मालकल वेर आंदो। इंजर इतके डुवल करुम नेहारे सोतन सूड़ंता ते तनवाई पंजा। डुवड़ाई पंजा। अरे लेका, नावाई भरोसा ते वातिले। नन इंतोन दूसरो बोनाई पोरोल हिम्मत वेहांता। नावाई भरोसा ते, नावाई ना पोरोन इचोर पेर विश्वास कीती वाती। अनि ना पोरोन विश्वास इर्सी की इचोर पेर समदिरकुन वेरुसंती ले। कड़ता हची सूड़ा रा, नना आंदुनु। चटसी वड़कता डुवल, असके तेन हिम्मत वाता चुस्या। अर्दो हिम्मत वाता। असके बतलिंता, अरे पेंदी निम आंदी, इद रूपुन सूड़लेन ते नन वातनु। इचोर दाई बंधुन सुटकीसी नरका इनमके पेयल इनमके इगे वातनु। अनि इगे पादुका दिस्ते नन नी वसरी सूड़से रहे मातनु। बागा केड़ा मेड़ा वेलियोन, बेन सूड़े इगे वांता इत्तोनु। इव चरण सापड़े माते जे इद चरण ता सेवा ता गुत्तनु। इतके असके बतलिंता, इंगे वेरीमा नीक बताई वेरे सिले। अद बतलान डुवल इतके अग्नित मोड़िता। बोड़सी वाटवाल चारो, इद बतलान भाजी, तान साटिता भाजी। अद भेकुन तड़मित दातना अवरन न कोटी वायो। वते बतल कीता, आत्म उंदी मंता घट गिटा। घट गिटा उंदी आत्म मंता, दिन साटी बतल कीता। वेरीमा, नना मंतनु इतने अभय वचन सीता। नीकुन नेटल वेरे बतै सिले, केड़ा तगा बोरे वानी ना पोरोल वेहा। असके येनी वांता, सकरी चोर तिल दिर पोर्द वानी येनी वांता। येनी तिल तेनो नीवा ढेन कित पर उपसा अनि कौड़ो कौड़ो पाला मेयुसतरा, नीवा ड्यूटी। बतल कीता, अद हेरे तुनो वेली लेगी ताक लेगिर सिल्ले, आतल येनी पोरो वेलुसिकुन चारो तिनवार। अच्छोर सुख पुटता। बता तुन पुटता, हेरे तुन पुटता। अद्दा तू जंगुबाई रायताड़ अगिंदोड़ इत्तेर। मति वीर अदेनाई परसक इत्तेर। बता कीतेरो, वीरकुन बच्चे जेल ताहता। तना बगा मंतई बत्ती, वीरकुन बच्चोर ताहता चूड़ा, ताक लेगिर सिल्ले। बगा सूड़ा सोते सुके सुक, सुके सुकूरा, पूज्य बने मातेर। बान बने मातेरो, पूज्य बने मातेरे, जंगू लिंगूर इतेके इचु दर्जा मंता समाज नगा। मावा गोंडवाना समाज नगते मंतई। बयटा समाज नुर गिर माकुन चुच्चा ब्यालु ते सूड़ांते। अदिन साटी बस्केट के पेंदा सेवा तुन कम इनवा अनि वाया सोत्ता इनवा। कदी पेंदा वाया सोनो, पियल पोड़द मजूरी कीते के बचले तेर मजूरी मंता। बेटा ते 30 रोज कीतेके वाया सोन्ने आयो। वाया सोन्ने आयो, बत्ती दिसवल आयो। दिसवल आयो, अदिन साटिने दिसवद वस्तु मीकुन मुन्ने जन्म मेन काम सींता। बसके गंडे तरा, नादान के समय पर दिल को सबर दिलावे। इत्तोर राष्ट्र संत गिर, गिर इत्तोरो, ऐसा है नाम तेरा। इता जंगो लिंगो पेरसा पेन मारा रोज मुटतट। ईतल पोरोल मंता। नादान के समय पर, उन्दी खटद आरसेर मंतयो, उन्दी बगत गाचराम नगा आरसेर मंतयो। अद वेरते कापाड़ांते। माकुनु अर्जुन गुरुजी गिर बस्केट तनवा गाता वेहंतरु। आता गाता माकुन अनुभवल्क मंता, माक बदे बदे संकटनल तेंडता भगवंतल। तादल तम्मुर हबरी आने, मति पेन सपने वित्तंता। पेनो सपने वित्तंता। दाई बंधुनगा झगड़ा मननु, मति पेनदगा झगड़ा सिल्ले। पेनदगा झगड़ा सिल्ले, पेनदगा आशीर्वाद पुटंता, अदिन साटिने नाड़ी मरटु दीक्षा विरमण मंता, नमटु इद अंतिम, मावरु पटेल साहब गिर इत्तोर, इद नाटेन रुपो, हर अंतिम दिवस नगी गे वाकमु। मोना वाचा आता, इंगे वाचा तुन पूरी केवल भगवंतलान, ममट आयम, वाचा वड़कुसंत अदे, अद कियुसंत गिर अदे, अदिन साटिने बस्केट की बारी तेके वेड़ सिल्ले, वेले वेस वाले की मता मति वेले वेड़ सिल्ले, अदिन साटी माकुन नियम मंता, इचोरे इंजरकुन, इट जय सेवा किंतन, जय गुरु।